जमीला, आलू छील रही है। अरे, रुखसाना को भी कुछ खाना पकाना सिखा दे, नहीं तो मैं गांव में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूंगा। जब वो कुछ सीखती नहीं, तो मैं क्या करूं? चाय बनाने के लिए बोला है, रसोई में है। रुखसाना, ओ रुखसाना, चाय पकी? हाँ, पकी। रुखसाना फुप्पो तो किचन में बैठ के चाय पत्ती खा रही हैं। क्या? चाय की पत्ती खा गई? हाँ, चाय की पत्ती खा रही हैं किचन में। ले, पकवा ले चाय, कुछ और नहीं पकवा सकती थी? या अल्लाह, मेरी बहन को भी कुछ सिखा दे, कुछ अकल दे दे। मुझे क्या पता, बिल्कुल ही पागल है। सास ससुर मर गए, इसे छोड़ गए मेरी छाती पे। चुप कर, भाषण मत दे, मेरी बहन है वो, बहन। बहन है, बहन है तो क्या थानेदार है? अरे कमबख्त, फूंक दिया मुझे। लो, पी लो चाय। खड़ी खड़ी मेरा मुंह देख रही है, अपने भाई का मुंह फूंक दिया, चली जा कलमुंही। खबरदार जो इसे कलमुंही कहा, इसने मेरा ही तो मुंह फूंका, तेरा तो ना फूंका। अम्मी, चुप हो जाओ, अब्बू ठीक तो कह रहे हैं, उनका ही तो मुंह फूंका। हाँ हाँ, बन, बाप का हितैषी बन। एक बात सुन लो, इसका कहीं रिश्ता कर दो, वरना मैं घर में रहने वाली नहीं हूँ। अरे फिर तो रहा हूँ, कई लोगों से कहा है। आज सलीम भाई आने वाले हैं, उन्होंने एक रिश्ता बताया है, आज उनके साथ जाऊंगा। ताहिर भाई। लो, आ भी गए सलीम भाई। अरे भाईजान, चलना नहीं है क्या? अजी, सुनो मेरी बात, आज जैसा भी मिलै, राड़ काट लो। हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है। अरे बहन है मेरी, कुछ तो देखूंगा ही। देखूंगा। हाँ हाँ, मैंने सारी बातें कर ली हैं, आओ। अरे सलीम भाई, तुमने उनसे बात पक्की तो कर ली है? हाँ हाँ। कहाँ था अब तक? आते साथ सो गया। हाँ। कहाँ था सुबह से? नहीं बताता कहाँ था अब तक। क्यों नहीं बताता? तुम अम्मी डायन है ना, हर वक्त मारती रहती है। मारती रहती है। तो अब्बू ठीक है, तुम अब्बू से पूछते हो कहाँ गया? तू और तेरा अब्बू दोनों एक से हो निकम्मे, पूरा खानदान ही निकम्मा है। क्या कह रही है भई? खानदान खराब बता री, तू सुनवावे मुझे सांड। हरामखोर, ये सब तेरी वजह से है। अभी बताता हूँ तुझे मैं। रुक जा, एक मिनट रुक जा बस, अभी ले। कहाँ गया? भाग गया? कोई बात ना है, भाग जा। अपने बाप को भगा दिया, तू नहीं बचेगी मेरे हाथों से। कहाँ गई? कहाँ गई? भाग गई? अच्छा अच्छा, ले ले, भाग भाग। कहाँ भागेगी? तोड़ दूंगा रख के आज। भाग भाग। अच्छा इधर। अब ले, अब बताओ। मुझे छोड़ दो। ये ले। ये ले। भागेगी? ये ले। ये ले। ये ले। उठा, उठा। ये ले। उठ। कोई बचाओ, बचाओ। मर गई। मुझे क्यों मारा? हरामखोर, हमारे खानदान को निकम्मा बताएगी? जान से मार दूंगा, जान से। अगर आज के बाद तेरी आवाज निकल गई तो, ये बता रहा हूँ मैं। और वो कहाँ गया? भाग गया? कोई बात नहीं, लौट के तो घर ही आएगा, शाम को आएगा, हैं? कोई बात नहीं, सब्र कर। देख। मुझे क्या पता, खानदान निकम्मा बोलने पे इतना मारो। मुंह को बंद कर ले। और एक बात सुन ले, अगर आज के बाद तेरी आवाज निकल गई ना, ये बांस ही तेरे मुंह में दे दूंगा। अब्बू, गुस्सा ठंडा हो गया तो आराम से बात कर ले। अब मैं कुछ नहीं बोलूंगा। हाँ, क्या कह रहा? अब्बू, जैसे तू कहेगा, मैं ऐसे करूंगा, काम बता दे, चला जाऊंगा। माचिस लेके आ जा। चल माचिस लेके आ। यहाँ रिश्ते वाले आने वाले हैं, इन सालों को अपनी पड़ी हुई है। जा माचिस लेके आ। मुंह को सही कर ले अब, इसके रिश्ते वाले आने वाले हैं, ये तुझे बता रहा हूँ। इस बार कोई बात ना बिगड़ जाए। चल अंदर जा। इन माँ बेटों ने पूरा दिमाग खराब कर दिया। या मेरे मौला। अरे सलीम भाई, हम अपनी बहन से बड़े परेशान हैं, बस जैसे भी हो रिश्ता करवा ही दो। अरे जलालुद्दीन भाई हैं क्या? आओ भाई आओ, आओ जी सलीम भाई आओ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जलालुद्दीन भाई, मैंने आपको बताया था ना इनके बारे में। अच्छा अच्छा अच्छा, बैठिए बैठिए बैठिए। अरे बेगम, ओ शेखू की अम्मी, टेबल लाओ, टेबल, मेहमान आए। और बताइए। जी, अल्लाह का करम है, आप सुनाइए। बस शुक्र है खुदा का। लाओ भाई, लाओ, रखो यहाँ। अच्छा, वो मैं नाश्ता लाया था, वो ले आओ। नाश्ता वाश्ता तो होता रहेगा। जी। पहले आप लड़के को बुला लीजिए। देखो जी, बात ये है, हाँ जी। जो हमारा लड़का है, जी। वो इस वक्त कहीं इल्म बांट रहा होगा। अच्छा, इल्म बांट रहा है? ऐसी बात है, वो बहुत ज्ञानी, इल्मदार आदमी है। अच्छी बात है। दो गिलास दूध ले आओ, गर्मी का मौसम है, चाय ठीक नहीं है। लीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए। लो भाई, लो, सलीम भाई, लो। और सुनाइए। बस शुक्र खुदा का, मालिक का करम है। लाओ, लाओ, लाओ। बे भाईजान, बे एक माचिस देना। बे दावत वावत कर रहे हो कहीं आज? बे इसमें दावत की क्या बात है? अरे अभी तुम्हारे अब्बू नमकीन नमकीन लेके गए हैं। नमकीन ले गया अब्बू? मुझे माचिस लेने भेज दिया, सांड नमकीन लेके चला गया। भैया तुझे बाद में दूंगा पैसे। अरे शेख चिल्ली भैया, निकाह का तो ना करवा रहे हो अपना, दावत उवत ना देने का है? अरे हैं, दावत सटक लो, अपना निकाह करा नी, दावत सटक लो। बे प्रधान जी, जब तुम्हें पता मेरा निकाह कहीं से हो ही ना रहा, तो बोलना जरूरी बीच में? हमें दावत तो देनी पड़ेगी। दे दे दावत, आराम से बैठो अपने घर में, गाड़ी साफ कर लो। लीजिए, लीजिए। अब्बू, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अबे अब्बू, ये कौन नई नई शिकल के हैं? इन्हें माल खिला रहा बैठा के? अबे, मेहमान है, मेहमान। हाँ। मेहमान है, जरा बिस्कुट छोड़ो। कोई बात नहीं, बच्चा है, खाने दो, कोई यही मेरा लड़का जनाब। जी, जी, यही लड़का। फ्री का माल है, फ्री का माल खवा दे। नई नई शिकल के हैं साले। सलीम भाई, जरा एक मिनट। निकल जाओ, निकल जाओ साले, इन्हें सांड खवा दे माल। साले, नई नई शिकल के हैं साले। अबे, तुझे तमीज है या नहीं? अबे मेहमान के सामने ऐसे बोलते हैं? भाई बोलो। सलीम भाई, लड़का तो बड़ा बदतमीज है, यही देखा तुमने? तुम्हारी बहन के हिसाब से तो ठीक है, आगे आपकी मर्जी। चलो ठीक है। क्या सोच रहे हो भाई? हाँ, वो जमीला भी यही कह रही थी, जैसा मिले लपेट आना। चलो फिर, देखना क्या है, चलो, करते हैं पक्का। करते हैं, बिस्मिल्लाह। बेगम, देख ले, इसने वही बदतमीजी की जिसको मैं मना कर रहा, माना नहीं। चल बे चल, अंदर चल। अबे चल। आओ भाई आओ। दरअसल मेरा लड़का है ना, वो गुस्से का थोड़ा तेज है। तुम तो जानो, आजकल के पढ़े लिखे बच्चे थोड़ा गुस्से के तेज होते हैं। कोई ऐसी बात नहीं, सब ऐसे ही होते हैं आजकल। आप लोग कहाँ गए थे? थोड़ा मशवरा करने गए थे। हाँ, तो अब ये बताओ, क्या रहा? अजी, रहना ही क्या था, लड़का हमें पसंद है। अच्छा। अब आप किसी दिन आके और जो है लड़की को देख लो। तो लड़की का क्या देखना, लड़की तो हमें बिना देखे पसंद है। नहीं नहीं, लड़की जरूर देखनी है आपको। अच्छा, तो एक काम करता हूँ सलीम भाई। हाँ जी। कल आ जाता हूँ आपके यहाँ। कल आ जाओ आप। ठीक है। लेकिन थोड़ा जल्दी आना। ठीक है, जल्दी आ जाएंगे। टाइम से आ जाओ। जल्दी आ जाएंगे भाई। और अगर हो सके, हाँ, तो लड़के को जरूर लाना। अजी, लड़का क्या करेगा? नहीं भाईजान, लड़के को लेके आना पड़ेगा। अरे ना, लड़के को छोड़ो। ना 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 ना, लड़के को लेके ही आना पड़ेगा। लाना ही पड़ेगा? हाँ जी। ठीक है, तो चलो। ठीक है। ले आएंगे। अच्छा। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। अच्छा भाईजान, खुदा हाफिज। अच्छा भाईजान, खुदा हाफिज। इंशाल्लाह कल आते हैं, कल मुलाकात हो। बैठ जा शेख चिल्ली। सलीम भाई, लड़का कुछ पागल सा लगे है। तुम्हारी बहन से तो कम ही है। चलो खैर, करा दो। कराना क्या, अब तो हो ही जाएगा। चलो ठीक है। गए, गए सांड, साले उल्टी सीधी शिकल के आवें हैं। अबे, के अंदर बारिश हो रही थी, छतरी क्यों लाया? लाया, मेरे सिर पे बिल्ली ने मूत दिया। और ये रस्सी? बे रस्सी की सुन ले अब्बू। हाँ। काल रमजान के कुत्ते ने मेरी टांग में काटा। अच्छा। अब मैं उसकी टांग तो पकड़ नहीं सकता, साले को बांध के लाऊंगा, साले की दोनों टांगों में काटूंगा। अबे हरामखोर, या हरामखोरियां छोड़ दे और मेरी बात कान खोल के सुन ले। सुन, कल जाएंगे लड़की वालों के घर, और वहां बिल्कुल बदतमीजी मत कर दियो। और क्या करूं फिर? ऐसे तैसे करेगा, बताओ इसको। वहां जाके बोलिए ना कुछ भी, चुप बैठा रहियो। अर तुम खूब बोलोगे। अबे सुन, जब तक हम इशारा ना करें, जुबान मत खोल दियो। इशारे पे चलो। हाँ। ठीक है। चल, बैठ जा। सांडा को दूध भी दिया। अब सड़क ले, वो चलेगा, खा ले। थूर, कितना थूरेगा। चाय में कोई ना, मरे को रखो, जा। अब्बू, अब्बू, जब मैं तुम्हें कल चने लाया था ना, चने, हाँ। वो तुम्हें क्या कह रहा था पता? नू कह रहा अपने अब्बू से पैसे लेगा, मेरे पे पैसे थे नहीं अब्बू। हाँ। मैं तुम्हारी जूती बेच आया। हैं? हाँ। अबे हरामखोर, ये काम और कर दिया, अब के नंगे पैर जाऊंगा वहां? तो उसका खाया तो देख नहीं आता, जूती तो तुम और भी पहन लोगे। या अल्लाह, मैंने कौन सा ऐसा गुनाह किया जो अजाब तूने मेरी जान को डाल दिया? जान को बता रा, अजाब बता रा। एक घूंट दूध भी नहीं पीने दे सै कभी चैन से। सांड, काका का सांड हो रा। दुनिया कहवे तेरा अब्बू बुरा, मेरा अब्बू मर जाए ना, मैं जब भी सबर कर लूं। चुपेगा या लठ लाऊं उठा के? अबे चुप करा ले इस अपने खसम को। चुप हो जा, मुझे फिर पिटवाएगा। जीव जंतुओं पे दया करो। जीव जंतुओं पे दया करो। अम्मी, तुम भी जीव जंतुओं पे दया करती हो? और करती ना हूँ मैं दया? कुत्तों पे तो नहीं करती। चल चुप रह, आगे पढ़। आ गए? हाँ, बुला रुखसाना को। रुखसाना, अरे रुखसाना, इधर आना। अरे कमबख्त, इधर को मर जा। से बैठ जा। देख, हमारे पे रहम कर, आज कुछ मत बोलियो। एक बार देख के चले जाएं, काम तो बना बनाया है। देख रुखसाना, चुप रहियो बस, और तू भी सुन ले, जो भी इससे कहवे, इशारे में कहियो। इशारा? कैसा इशारा भाईजान? हाँ हाँ, ऐसा इशारा बोल रही है जैसे कितनी समझदार हो। देख लो भैया, भाभी क्या कह रही है। ए, चुप कर, वो लोग आने वाले हैं। देख, एक बात सुन ले, मेरे इशारे बगैर तो कुछ बोलना चाहिए, हरामजादे। वहाँ हमारी बेइज्जती ना करवा दियो। अरे सलीम भाई, काफी देर हो गई, आए नहीं अभी? बस आने ही वाले हैं, अभी मेरी बात ही हुई उनसे। अच्छा। ताहिर भाई। अरे, लगता है आ गए वो। ऐसा करियो, बिल्कुल चुप रहियो। सीधा सीधा चल ले। ना चले। चल इधर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कर दिया ड्रामा। हाय अल्लाह। इधर बैठ। कोई बात नहीं बच्चा। अरे हनी की अम्मी। हाँ जी? कुछ चाय नाश्ता लेकर आओ। जी अभी लाई। और सुनाओ ताहिर भाई। बस अल्लाह का करम है, आप सुनाइए, कोई परेशानी तो नहीं हुई रास्ते? कोई परेशानी नहीं, आराम से आए। बिस्मिल्लाह कीजिए। अरे भाई बात सुन लो, बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे बाद में, पहले लड़की बुला लो। क्यों सलीम भाई? हाँ, बस अभी बुलाते हैं, बुलाइए लड़की को, बुलाइए। हाँ, लड़की भी आ जाएगी। हनी की अम्मी। हाँ जी। जरा रुखसाना को बुलाइए। अभी बुलाती हूँ। रुखसाना, ओ रुखसाना, बाहर आना जरा। ये सब क्यों नहीं खाते? तुम्हारी आंख फूट री है क्या? ये क्या कर रही है? चल, चल। गड़बड़ लग रही है। माँ बाप भी इशारे कर रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है, ये गूंगा तो नहीं है लड़का। शेख जी, खाओ, खाओ। अजी, ये बोलते नहीं है, गूंगे हैं? अरे, बोलता क्यों नहीं, हमारी बेइज्जती करवा रहा है। ए, बेइज्जती करवा रहा। अब्बू, जब तो घर पे नू कह रही, बोल मत जाना, इतने मैंने कहा, बोल मत जाना। जब तो नू करा, इशारा कर दूंगा, हैं? इशारा भी नी करा मुझे। इतने सारा बिस्किट सटक जाते, समोसे खा। ये समोसे बढ़िया हो रहे। ओए, ये समोसे बढ़िया स्वाद है। और बिस्कुट भी। अजी, लड़की पसंद आई? हाँ, पसंद आई। तेरे निकम्मे पूत से तो अच्छी है। अच्छी है तो हाँ कर दो। हाँ, कर लेंगे। अब तू भी खा ले। अजी, मैं सोच रहा हूँ, लड़का लड़की को मिलवा दिया जाए। हाँ, हाँ, ये ठीक है, किसी का उल्हाना भी नहीं रहेगा। ना, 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 ऐसे ठीक है। लड़की हमें पसंद है, लोग क्या कहेंगे? अजी नहीं, जाने दो, जाने दो। आजकल सब चलता है। शेख जी, जाओ अंदर, रुखसाना से मिल लो। अंदर को जाने दो। ओबे, बे क्या सटक रही है? तुलतुले। क्या? तुलतुले। बे ये क्या होता? खाने की चीज होती है। क्या है, क्या है? तुलतुले। सही नहीं बतला सकती? क्या, दिखा। तुलतुले। मैं ले लूँ? ओबे, ये खाती हो तुम? हाँ। अबे, ये कहाँ से लाते हो तुम? ना, रात में ठेलने जाते हैं, वहाँ से तुलाते ले आते हैं। अबे, खेलने तो हम भी जाते हैं, पर हम चुरा के नी लाते। तुम चुरा के लाते हो? क्या? हम खेलते हैं पकड़ा पकड़ी, छुपा छुपी, इधर उधर, और वो एक हम खेलते हैं पकड़ा पकड़ी, आइस पाइस। हम भी खेलते हैं। तुम कैसे खेलते हो? हम भी भागम भागा, पकड़म पकड़ाई, आंख मिचोली, चुम्मा चुम्मी, घोड़ी घोड़ा। हैं? बे घोड़ी घोड़ा कैसे खेलते हो? हम ऐसे खेलते हैं, हम जाते हैं खेलने, मैं घोड़ी बन जाती हूँ, मेरे ऊपर दो तीन चढ़ जाते हैं। भाई, इत्ते चढ़ जाते हैं? हाँ। एक बात बताइए, इसे खेलते कैसे हैं? तू खेलेगा? इसे खेले तो कुरकुरे मिलते हैं? हाँ। खेलेंगे। चल तो खेल, पहले तू घोड़ा बन। हैं? पहले तू बन घोड़ी। नहीं, तू बन। एक बात सुन ले। हाँ। जित्ती देर मैं घोड़ा बनूंगा नी, उत्ती देर तू घोड़ी बनेगी। ठीक है। ठीक है, ठीक है। वजन ना रखियो पूरा। हाँ, ठीक है, ठीक है। चल ठीक है, ले बनता हूँ घोड़ा मैं, तेरी जान बन जावे। अबे, हैं? बे ऐसा कैसे कर रही है? चल मेरे घोड़े, टिक टिक टिक। हाँ, चल, चल। चल मेरे घोड़े, टिक टिक टिक। चल, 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 चल। ऐसा कैसे कर रही है? सुन, बे घोड़े चने मांग रहा। हाँ, चने मांग रहा, चने। घोड़ा हिल नी रहा। चल, चल, चल। चल मेरे घोड़े, टिक टिक टिक। चल, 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 चल मेरे घोड़े, टिक टिक टिक। अबे, चल, टांग आगे कर रही है। चल, चल, चल मेरे घोड़े, टिक टिक टिक। पीछे मार रही है। चल, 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 चल मेरे घोड़े, टिक टिक टिक। अरे, घोड़ा घोड़ी खेलेंगे। चल, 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 चल मेरे घोड़े, टिक टिक। टोका मार रही है। अब पूरा हो गया। अब ऐसा कर। हाँ। तू बन घोड़ी। घोड़ी तो बननी हो, पूरा वजन ना रखियो। हैं, पूरा ना रखियो। बे पूरा ना रखने की तय नी हुई थी। घोड़ी बन। हाँ बेटा, घोड़ी की घोड़ी। कित्ता भारी है? बे हल्के भारी की तय नी हुई, इतना भारी है। तो थोड़ा रख ना। अरे थोड़ा, चल हल्का हल्का रखूँ। हल्का हल्का रख। हाँ, इतना ठीक है? आ, चल, चल। आ, चल, चल। चल मेरी घोड़ी, चल लग छू। चल मेरी घोड़ी, चल लग छू। ये सही रहा भाईजान, दोनों को मिलवा दिया। क्यों नहीं? मतलब काफी देर हो गई। अगर मुझे लगे दिल मिलेगा, हमारा लौंडा जो है, काफी समझदार है। दिल मिलेगा क्यों नहीं, हमारी रुखसाना क्या कुछ कम है? टिक टिक घोड़ी, टिक टिक, टिक टिक, टिक टिक, टिक। हाँ, टिक टिक, टिक टिक। भाभी! हाय अल्लाह, भाभी, क्या कर दिया उस बेवकूफ ने रुखसाना के? भाभी। ओए, कमबख्त, चुप हो जा, मरवावेगी। भाभी! भाभी! अबे क्या हुआ? भाभी। क्या हुआ? क्या हुआ है? बदतमीज, यहाँ लौंडिया पे चढ़ वा, चल बाहर। हाँ, हरामखोर, ये बता, तूने क्या किया इस लौंडिया के साथ? ये क्यों रो रही है? तू ही बता, क्या हुआ? तू रो क्यों रही है? और एक बात बता, तेरे ऊपर क्यों बैठा था ये? ये मुझे घोड़ी बना रहा था, इसने पूरा वजन रख दिया। हैं? घोड़ी बना रहा था? अबे हरामखोर। अबे चल, जोर से मारूंगा। उठ। मैं तो उठ लिया। एक बात सुनिए। हाँ। मैं तुम्हें पीटता हूँ इतना, फिर तू उठ के दिखाइए। चुप हो जा हरामखोर। अबे गधे की औलाद, शादी से पहले ही घोड़ा घोड़ी शुरू कर दी। अबे घोड़ी घर जाके बना लेता। एहे, शुरू कर दी। हाँ। एक बात सुनिए। अच्छा। मैं अंदर गया, इसने मेरे से कहा, "घोड़ा घोड़ी खेलेंगे।" अच्छा। और पूरे घर में घोड़ा तिक तिक, घोड़ा तिक तिक। और नू कह री, "घोड़े की तरह हिनहिना," मैंने करी। और जब साली अपना नंबर आया, तो नू कह री, "तू तो बहुत भारी है।" हाँ। अपनी बाजी तो ले ली। मेरी बाजी दिवा, मेरी बाजी दिवा, मेरी बाजी दिवा। भाई ताहिर, अब जो होना था, वो तो हो गया। अब तुम्हारी मर्जी, करो या मत करो। जो गलती इसने कर दी, उसके लिए मैं शर्मिंदा हूँ। देखो ताहिर भाईजान, तुमको इससे अच्छा लड़का और कहीं नहीं मिलेगा। चलो ठीक है, इसमें ही शायद अल्लाह की कोई बेहतराई हो। और चलो ठीक है, मैं समझ गया तुम्हारी बात, तुम्हारे जज्बात निकल नी रहे तुम्हारी जुबान से। तो भाई एक बात सुन लो, अल्लाह ने मिलाई जोड़ी, एक घोड़ा, एक घोड़ी। इसे कहते हैं शेख चिल्ली की घोड़ी। घोड़ी। कोई नहीं, वो खा जाओ। फ्रेम आपको ही। हाँ, ओके। रोल। एक्शन। दादू, ये ठीक है, जान। तुम ये जगह नहीं, नहीं, चिकन खावा, ये कहाँ से माल है? फ्री का माल है, हराम का माल है। अजी, यही मेरा लड़का। नेक्स्ट, वो क्या नाम है सर? हाँ। वो थोड़ा सा एक तो यहाँ खाली भी दिख रहा है। मैं तो सच्चाई कर रही थी। चलो जी, चलो।